3DU podcast. Orla I. Mølgaard tusarnaagai. Ullumikkut allaanerulaartussaavoq studiomiinngilagut. Imarmi podcastiliulaarniarpugut. Anguteq Grønvold. Nuivunga. Aan summertarfia. Samaava, kisianni ajunngilaq. Sungiusimareerakku illit, nuumavallaanngilanga uannminnut. Eqqarsaatiginerunnarpunga. Ikinnginnermi sunamaannaavana qaaniarlugu. Imaat. Imaattumik ikkuttussaavoq YouTube, Spotify, Apple Podcastilu, Apple Podcastimiikkussi takuinnariaavarsi imaattumi. Imarmiileratta imaassinnaasoq nipera savikujulaartoq. Videoklippitaat tassa takuneqarsinnaavoq. Qilanaarinnginnerpaasara podcastini sivikinnerpaasussarlu. Ja, uanga aallartinnikuuakka. Aperinikuuvunga, asuu. Tassa. Imaat, tassami. Suu. Pisinnaasatsinnoortutut taava ajussanngilaq. Ai. Aallartippiuk? Aa. Utoqqatserpunga. Qangali misilikkakku. Suli apparmaaniarpugut. Naa, ajunngilaq maani uannut. Qiuvunga. Kisianni una TikTokimi takullattaarnikuuakku Anguteq. Imaattumut peqataasartassami. Imarmut kinillattaasartoq. Taava fitnessimiilluta apeqqutiginikuummagu imaat. Qerititsilaarlunga qanoq innikuunersoq. Isumapalaammat tikimmanga tassa apererusullugu podcastiliarusunnersoq. Imaat. Kinisimaajuta. Ajunngilaq. Suu, ajunngilanga. Kisianni. Leonardo ilaalli. Taava apeqqutigineqartuaannartoq imaattoq. Eqqissilaarlunga. Uannut apeqqutigineqartuaannartoq. Sooruna arpakattartutit nuannarinagulu cykelillu tamakku nalunnerit. Akissutissaarnikuunngilanga sivisuumik kisianni akissutissaninnikuuvunga. Taava aamma nalunngilara aamma ilinnut taamanna aperisoqartartoq sooruna. Immaqa taanna aallartinnginnerani aallartilaariarutta qanga siullermik misilippiuk? Siulleq misilippara. Naluttarfimmi. Imatut suli tamakkua takussaavallaanngikkallarmat tusarsaavallaaratillu koldbad. Kisianni naluttarfik peqalernikuusoq takunikuugakku. Inuit morsutit usallutik, nakernaappasittorujuk taanna nillertorujuk meeqqat nalukiaratalu misilinnikuuara. 9 graderiuneqartarpaat tassani aatsaat taama nuanniitsigisumik kinippunga. Tassa misileqqaarnera ajorpoq taamani. Sunaaffa sungiukkumaagassaq aamma ilaat. Tassani misileqqaarpara. Naluara qassimi immaqa corona kingoqqut qaangiuteqqammilaarnerata nalaani, naa, asuk. Asuk, ja. Naluttarfik peqalermat taamani koldbadinik. Illup iluani aallartippunga. Nuannarinagu taava aallartippat. Tassami misileqqaarnera nuanninngilaq. Immaqaluunniit 10 sekundinngilanga. Sakkortoqarniingaarmat nissunnut. Qarasara taamani imaappoq, aaffa, naasapeqqutit, arroqaasipiloqqusaanngilagut. Naa, hajunga. Ima. Tassa qarasara oqarpoq, nillerpallaarpoq, isikkatit kakillaalulerput, ingerlaannaq overlevelsesinstinktera oqarpoq qaqipallariarit. Tassani qaqipallappunga. Taava aalajangerpunga naaqa una ajorsaannarfigissuara, meeqqalluunniit tassami uanni nukanganerit kinisimaartajaartartut tassani motivationeqqaarpakka imminullu unammilerlunga taamani. Taava aalajangerpit? Taava tassami ingerlarusaarpoq, suleqatikkoralu taamani sulinitta nalaani naluttarfimmiinnitsinni sullitagut angerlareeriarmata unammilerpugut sivisuniulluta qassit minutsit kinisimaarsinnaanerluta naluttarfimmi tassani. Taava siullermi minutsimut ingerlasaqattaarsinnarluta minutsit tassami talligaluttuinnaq, talligaluttuinnaq ataannartumik 11 minutserama taamani imaappoq, okay, taava una sungiuppara, ingerlateqqissinnaalerpara nillernerusunut taamannimmaaqarluni. Tassani kisianni suleqatiga 29 minutsernikuuvoq, unamminerput ajugaaffigivaa. Kisianni taava unammineq unammininnaagaluartoq peqqinnassusaa qanoq taasariaqarnersoq nervesystemi soorlu stress ila timerput massakkut aatsaannguaq stresserujussuarpugut aqussinnaajunnaarlugu overlevelse imaattorput. Ja. Stressi aallartarujussuarpoq. Kisianni aqunnissaa taassuma ima peqqinnartigilernikuugami uannut. Soorlu pingasunneq oqarpunga ulluinnagut puullaaqinarsinnaasarput illoqarfissuarmi. Taava massakkut stressianeq immaqa apparujussuarnikuuvoq. Sunaluunniit paasinikuugakku anerneq atorlugu qaangiussinnaasartoq. Massakkut affaa qaangerikaterpoq. Aassoo tukku. Ukkasoorujussuuvoq assakkuuanga. Ilimanngikkaluarakku. Assakka akiuuppiarsinnaannginnik qaleqqalaarpakka. Ajunngilara tassa. Aamma pingaarnerpaavoq killissaq qaangerniarsaarivallaarnagu aallaqqaammut eqqaataanneq eqqaalaarusuppara. Aa, tassa. Una aamma allaanerussutigilaarinnarpara imaattoq uani podcastiliuleriaratta taanna naatsunnguamik sivisunerulaarniassammat 10 minutsiut, 10 minutsertinniaripput nalinginnaasumik. Qassit minutsit pajaat iluaqutaasarpa? Tassami misissortarakkit ilaa qanoq aamma iluaqutaatigiva aamma oqariartuuteqartarami inuit ilaa Coldplay iluaqutaanngilaq asuli una ilaa. Tamanna allat kinaluunniit internetsimut isummersinnaasarami. Taava marsernikuuara immap nillissusaa 1 gradeuppat tassami. Timip taava naammagissua 1 minutsi. Imaq 3 gradeuppat 3 minutsi. Soorlu tassami illersuutigut taakkua eqqarsaatigalugit. Kisianni uannut apeqqutaavallaanngilara soorlu. Anigorukku ullormut suliassaq pingaarnertut taapajaartarpara. Taava qilanaarisarpiuk illertumukarnissaq immaqaluunniit? Massakkut taamanna oqarsinnaalernikuuvunga, aallaqqaammut immaqa ukioq ataaseq, halvandet år, ukioq ataaseq affarlu. Misiginikuunngisaannarpara nuannersumik, tujormigiuaannartarnikuuara aallaqqaammut. Kisiannili tassani soorlu motivationi atornagu. Kisianni disciplini atorlugu kinittariaqartarnikuuvunga timima uanga pisariaqartittutut misigimmagu. Taava qanoq kinikulaartigivit? Massakkut timersorneq aamma apeqqutaasarluni soorlu styrkit, arsarujussuartartuugaluaruma ullut tamarpiaasa imaat kinisimaartassagaluarpunga nukikka qanoq utertinniarlugit ilaalu ilanngullugu. Kisianni misigigaangama stresseqqajaallunga, puullaaqeqqajaallunga, sunnertigeqqajaallunga avatangiisinni taakku kinisimaariartulaartarpunga. Genstarteriartortut immaqa taallugu. Aa. Naahua kingullermi 2021-mi kinisimaarpunga. Taamanili arlaleriarlunga aamma misilittarnikuuara kinisimaarlunga, nuannarinngorsuarsuarpara misigissuseq taanna kinisimaariartorlunga. Taamaammat pissangalaarnikuuvunga nuanniitsortaa misigereernikuullugu misigiartortussaallugu frivilligimik taamanna. Aa, uanga kisianni aamma taama sivisutigisumik immamippunga. Aamma taava kinisimaqqaarniakuipperniaani kisiminnani. Soo. Isumannaallisaanik pillunga tusarnaartorneq anninniaritaan. Ammukanngilaat taava tjekkerpara qassit graadiunersoq internettikkut Nuummi. 3,5 grader. Kisianni tassa ukiukaallillu kinisimaartarpugut. Tassa ikkussisarama TikTokikkut aamma ilaanni soorlu allanut imaat sunniutin tassami una allanut anngukkusut oqariartuutigerusuttarpara. Inuppassuit sorpassuarpaalussuarnik aqqusaagaqarnikuusarpugut isumaqartarlutalu, soorlu killissarput qaangerneq sapilerlutigu unittoorutigisarlutigu. Kisianni taassuma kingorna uanga soorlu alliit oqarnertut attaannguaq frivilligimik imminut pinngitsaallutik kininnernut. Annertusiartorluni killissaq qaangilaalaaminertarlugu iluaqutaajuaannartarami aamma. Sumiluunniit qualifyuppat, inunnut ilassiornissaappat, sumiluunniit. Killissamut qaangiinnit ajortuinnaasariaqannginnami aamma. Ajunngitsortaqarami tassani imaattoqarpoq killissamut qaangiinermi soorlu YouTube-imi takunikuusara assersuutigissagaanni imanna oqariartuuteqartoq. Soorlu inuit marluk aappaa oqarpat angusaqarusulluni uuminnga oqarlunilu upperaara naammassisinnaallugu. Taava aappaata oqarpat upperinngilara immaqaluunniit isumaqarpoq nalunagu naammassisinnaanagu. Taava amerlanertigunngooq marluullutik tamatigut eqquuttumik oqartarput tassa. Suli immaqa misiliinngikkaluarlutik kisianni eqqarsartariaasiit apeqqutaaginnarlutik. Aappaata upperineratigut angusinnaasarpara. Aappaa misiliinngivilluni ajorsareerluni. Taanna oqariartuutigivunga assigiinnapajaarpara kisianni una aamma peqqinnaqutaa tassanikkami timeq uanga taakkua nakorsaaninnama kisianniavissustiimi aktiver taanna uteqqittarnera peqqinnartuugami. Alla inuit ilai traumatiseernikut. Ila, 11 minutserpunga uanga. Ilaa, sinnappat. Kissappoq. Nipera. Aqqiimilaarunaraluarpoq kisianni. Qiianarunnaarpoq taama. Taamaasippat tassa qaqiffissanngulersimassooq. Joo. Aamma timeq imaattulersinnaasaanngooq kissattuusisutut misigutta maluginngisatsinni timeq introkaaninngaarmat. Imaattoriartulersinnaasaanngooq. Taanna maanngaanngilaat taanna isiginnaaqqaalaarpara hype, aqanermaanaamik Yes David, Yes Mannik. Ice Mannikkut isiginnaaqqaalaarpara. Wismassuutaa. Suu, Instagramimi malinnaavigaataa. Yes David, YouTuberit, sungiusarneqarnatik siullermeerlutik. Imarmukaram 10 minutsera. 10 minutsereerlutik. Tassa. Takanungalernerminni eqqaavagut. Hypothermia. 3 minutsimik sivisussuseqartassanngaanniit. Suu. Tassa. Ja. 12,5. 12,5. Tassa ullumikkut sivikikkasuaq. Nuannerunartiinnarlugu, immaqa nuannerunartinnagu. Torrakkunartiinnarlugu. Aperinikuugakku. Ilimagisanni eqqaamasanniillu ajunnginneruvoq. Aamma seqineq iluaqutaapajuttarami. Taamanikkut uanga Kimmikkullu misileqqaakkat, imaluunniit Kimmikkut misilittaareertut ilaajartorama. Qassorput 5 minutsit isersuarunarpugut. Qaqereerluta aatsaat uulittuinnarsunga. Kimmikkut kammalaataannukarluta. Taakani kakaavissusaa kisianni sajukkunnaarneq ajutorlugu uanga. Sinittuarnartarnermut aamma ilaasa assorujussuaq. Timeq ilungersorujussuartoq. Timi kissappat. Uanga aamma sininniarlugu iliuusuttarami ilaanni. Iluaqutigerujussuartarpaa. Tassa uanga vinterbad kingulliugallaq. Qaqugaqarumik sileqqikkumaarpara. Yes. Qujanaq.